Oh trilli, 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 ti æ ciù musse che mandilli, mandilli... No ne pòsso ciù de ëse spostou da unna parte à l'atra. Oh, ti ê o çetron ciù gròsso che agge mai visto. Cöse? No son un çetron. Ti ti devi ëse o mæ fræ ciù grande. E no son manco o teu fræ ciù grande. Ma scì, comme no ti o l'ê? Mi son arancion, ti t'ê arancion e ti devi ëse mæ fræ. Mi no son un çetron, son unna succa. Succa? Ti vorriësci dî succon. Ti ê gigante. Ah ah ah, ti te demoi, eh? Ehi, succon! Se dixe succa. Ehi, ehi, sussa! Cöse ti veu? Comme ti ê vegnua coscì borda? Ti æ mangiou ben a-e feste de Natale, eh? No, pe ninte. Ah, scì, te credo. Ti ê simpatica comme unna magnâ de liamme into moro. Ehi, succon! Se dixe succa. Sussa! Succa! Ti sæ mettite a lengua inti euggi? No! No ti gh'æ manco provou? Preuvighe. Ò dito che no ghe n'ò coæ. Òrco belin. Ma veddi de ciantâla. Ghe son quæxi riuscia. L'é l'oa che ti â finisci. Ma no ti ghe stæ provando? Pòscito che ti scciuppesci, ciantila! Cöse gh'é? Mi de sòlito no rompo l'anima à nisciun, ma ti ti m'æ veramente rotto e euve into panê. Te auguro de ëse spremua, te diggo che mi no me ciammo Sussa, no me ciammo Succon, no me ciammo Çetron, e ti continui à ciammâme inti mòddi che ti veu ti. Te auguro veramente che te se stòcche o picollo. E oua cöse l'é che ti gh'æ da dâme a mente à quello mòddo lì? Cotello. Eh? Ah! E te sta levando o çervello. Ma comme l'é poscibile? E te leva a röba dent'a testa. Ehi, ehi, Succon! Sussa! Çetron! Quarchedun l'à disegnou unna faccia in sciô teu cû. Chi l'é che l'à smortâ a luxe?